John, we survived. We survived. Whew. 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 Let's move to abs.